Waq nxjalil, ajnalni qo b'aj yoliyon ch'in ti'j kye tkyaqil aj tb'el wab'j. A ja' at ja' qetz nch'ix tuj qwi' jun lob'j qa jun chib'j. Il ti'j tzan tok cha'ot tpakb'alil tistil chib'j b'ix tistil lob'j. Ikxjan o qo kaj xnaq'tza' tzan kye qchman qb'iyix, ikxji toq kyetz kyyol, astilji qetz ax ikxji nxik qq'uma'. At ja' nqo ten ximayon tume'l qa nya'tx tume'l. Il ti'j tzan tok qe' titza' kye kaj kyuj kye u'j aj kytz'ib'en kye oqtxi' xjal. Qo yoliyon ti'j te tb'ay. Nqq'uma' ti'j te nchi kyenq'. Tistil nxik qq'uma' nchi ti'j te kyenq' b'ix nya'tx chib'j? Qetz qeb'en ikxji o qo naq'et b'ix ikxji naq'ike' kye qchman b'ix kye qb'iyix tzan txik kyq'uma' ti'j te ja'n te jun tb'el wab'j. Ax qetz ikxji nqo naq'et tzan txik qyoli'. Ax ti'j te junky, nchi xkoya'. Qeb'en te ntza'n jun tetz twitz tze', twitz k'ul, tetz nya'tx jun chib'j b'ix ax nxik q'umlet tetz tb'i nchi xkoya'. Ax at junky, nchi iky. Ax nxik qq'uma' b'ix tuj qnab'l naqe talo qetz te aj iky chib'j. Nya'tx ikxji tetz, ikxjan ax noq iko' tzan txik qq'uma' te tumelil nchi iky. Kyaqil, kyaqil b'a'n kye yolin ti'j te aj iky ikxjan ti'j te jun tb'el wab'j. Ax at junky, nchi tal k'um. Tistil te aj ntza'n junky nchi tal k'um? Ajnalni qa ma qo ten ximal, qa ma xik qq'uma' ti'j te jun k'um aj ntza'n aj man ala'j, aj man b'a'n tzan tqe sepo', tzan tqe k'ulet te tb'el wab'j tuky'i'l te ntza'n. At junky nxik qq'uma' ti'j te nlo k'um. Nxik qq'uma' te nlo k'um tzan tpaj te k'um aj tij nqex k'ulet tuky'i'l te tchi'al. Ikxji astilji nqo nxik qq'uma' ax nchi tal k'um tzan tpaj te ntza'n man ala'j nb'antik tzan txik qchi' ch'i te wab'j qa ch'i te sub'an. Ax qo yoliyon ti'j te junky a ja' tetz tb'i at kaj aj nya'tx lob'j. Eteb'en etetz te jun lob'j n'el ti'j jun tze', naqe talo xik qq'uma' nlo tlas, nlo cheney, nlo chul, nlo tx'anq'il. Te ntzani ax qo yoliyon ti'j nlo aq. Qeb'en te aq ikxji qetz qo tzaj xnaq'tza', ikxji nxik qq'uma' tb'i nlo aq. Nlo jos. Eteb'en etetz te jun jos tetz n'el ti'j jun kxlan. Nqe joyo' tzan te jun kxlan b'ix tistil nxik qq'uma' lo'? Ikxji noq iko' ti'j tzan txik qq'uma', nti' nb'antik txik qq'uma' nchi jos. Nya'tx ikxji tumelil b'ix ikxjan o qo kaj xnaq'tza' tzan kye qchman qb'iyix b'ix ikxji kyyol kye xjal. Junky, nlo is. Te nlo is ax te sji qa chale' ax te is oxel oxel qwan, ikxji nxik qq'uma' ti'j tzaj asi' jun nlo is. Ikxji aj xchukel tib' is. Atzu te ntzanije' kye tb'el wab'j aj b'a'n tzan tch'ix tuj qwi'.